Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat dan yang dibanggakan wong Sumatera Selatan, Bapak Gubernur Haji Herman Deru dan beserta staf-stafnya. Yang terhormat buat Ketua DPRD Sumatera Selatan beserta staf-stafnya dan pemerintah Sumatera Selatan yang terkait. Saya nak nanyo, Pak, betul nian, Pak, PSBB ini akan diselenggarakan mulai abis Lebaran agek, Pak? Saya ini, Pak, jingok di peraturan PSBB, banyak yang ganjel, Pak. Terus banyak yang nak dikaji ulang. Macam ini, Pak, seperti tempat sekolah akan ditutup. Yo, cak mano, Pak, eh? Kalau misalnya sekolah yang ditutup, budak pelajar nak sekolah di mano? Nak sekolah di rumah, pelajar jenuh, Pak, budak sekarang ini. Guru jugo pasti jenuh, Pak. Setiap hari ngenjuk pelajaran lewat online. Lewat online jugo, Pak, nak pakai paket ini, kuota jugo. Kalau misal di sekolah, Pak, kan guru jugo pacak ngenjuk materinyo secara langsung. Pacak dijelaske. Mak manolah, macam inilah kepado pelajar, cak itu, Pak, budak-budak sekolah ini. Terus budak sekolah ini kan pacak diskusi langsung. Mak mano penjelasan dari guru, cak itu, Pak. Tolong, Pak, untuk dibuka, Pak, sekolah ini. Di zaman cak ini, pandemi corona ini kan, Pak, kan pacak, Pak, disuruh sekolahnyo itu, Pak, diwajibke budak sekolah pakai masker. Terus suruh apo tu, petugas sekolahnyo itu ngecek suhu badan budak-budak sekolah ini, Pak. Kalau misalnyo suhu badan budak sekolah itu ini apo tu, suhunyo lebih tinggi, kan pacak disuruh balik dulu, Pak, budak sekolah itu. Agek kalau misal sudah sehat, nah itu, Pak, balik, nah itu. Agek misal sudah, maksudnya kalau misal sudah sehat, sekolah, cak itu, Pak. Tolong, Pak, untuk dibuka. Budak-budak sekolah ini kan jenuh, Pak, di rumah. Apalagi lah sudah berapa minggu mak itu diliburke, Pak, oleh pemerintah, bahkan. Yang keduo, tempat begawe diliburke. Kalau tempat begawe diliburke, nak makan apo, Pak, wong Palembang ini yang begawe ini, Pak? Nyari duit susah kalau idak begawe. Anak bini nak jok makan, budak-budak yang ado anak ini nak sekolah. Cak itu bae, Pak. Apolagi habis Lebaran, Pak, nak nyari duit lagi. Yo, kalau misalnyo pemerintah ini ngenjuk bantuan tiap minggu buat yang ini, yang dak begawe ini, yang diliburke begawe ini, Pak. Yo, mungkin pacak mak itu, Pak, diliburke dulu. Yo, tergantung dengan peraturan nak diselenggarake PSBB ni di Sumatera Selatan ni berapo minggu. Kalau misalnyo 2 minggu, sebulan, kalau misalnyo cak itu, Pak. Tolong, Pak, dibuka kembali tempat ini. Apo tu maksudnyo tu, dikaji ulang lagi. Nah, yang ketigo, Pak, masjid. Ya, apo tu maksudnyo, tempat ibadah ditutup sementara. Macam masjid ini, Pak. Sebelum bulan puaso ini, Pak, masjid sudah tutup galo, Pak. Karena apo, dak boleh Jumatan. Dak, ini apo tu, dak boleh sholat tarawih. Oke, fine, sholat tarawih dak boleh, apo tu, di rumah bae. Pemerintah sekarang ngomong, kalau Jumatan ini, aduh, sayang sekali, Pak. Kalau misalnya sudah becak lah, berapo kali dak Jumatan, Pak, gelisah jugo, Pak, hati ini, Pak. Mayoritas kan umat-umat Islam di Palembang ini kan besak, Pak. Nak Jumatan cak itu, Pak. Tolong dibukake, Pak, agek habis, misal habis Lebaran, masjid-masjid mak itu, Pak. Yo, kalau misalnyo masjid dibuka kan, Pak, pacak pakai masker, Pak. Nah, itu, apo tu, tinjok, disediake banyu, tempat cuci tangan, cak sabun samo hand sanitizer cak itu, Pak. Kan bagus jugo, Pak. Nah, itu. Tolong, Pak, dikaji ulang PSBB ini, supayo wargo Sumatera Selatan ini pacak nerimonyo, Pak. Ya. Sebab wargo Sumatera Selatan ini mayoritas kan banyak yang begawe. Kalau misal begawe ditutup, waduh, saro, Pak, hidup ni, Pak. Dah tu budak sekolah jenuh, apalagi masjid tutup. Tolong, Pak, dikaji ulang dan diklarifikasi ulang lagi dulu, Pak. Cuman itu bae, Pak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.